مہاڑی طرفوں پوری امت مسلمہ کی عید مبارک۔ مولوی ہور کیا آخنے؟ مولوی ہور آخنے، اچھو، ٹائم تھوڑا رہی گیا۔ جلاں پھر۔ اج عید پڑھنے سوں بعد بازار نی صورتحال، عوام آئی گیا ہن روڈ تے۔ مبارک ہے عید کا۔ تہاڑا مبارک۔ کوئی میسج دے دو نا، پیغام دے دو عید کا۔ کس کا؟ پشتو میں کوئی دے دو۔ کمانڈو کو کیا میسج دے گا؟ کمانڈو کا شادی کا مسئلہ حل کرو۔ عینکاں ماشاءاللہ کنیاں نے؟ واہ جی واہ، لائی چیک کرنے آں جی عینکاں، چھوٹے گفٹ دتا ہے اساں کی۔ زبردست لگے، کیسے رہندے ہو؟ لگنیاں پیاں؟ ٹھیک لگنیاں پیاں؟ زبردست لگنیاں پیاں۔ اعتکاف تے نہ سو بیٹھے ہوئے؟ نہ نہ، اعتکاف نہ بیٹھے، تے شرارتاں کری رہے اعتکافیاں نال۔ اوہو، اے مہاڑے جی تساں اعتکاف بیٹھے ہو، زلفاں اتھے ہی مالے بدھیاں۔ نہ نہ، پہلے بدھائیاں۔ سائیں مچھ بڑی پسند آئی مکی۔ مچھ ساتھ جنے شان ہے نا، ترقی نے۔ واہ واہ، تے رونقاں لگی گئیاں۔ سارے مکھن پار ہو لگنا میں۔ اج سکی گیا کیا؟ اج دھپ ہی کوئی سی۔ گیا نا سارا اج۔ اج تاں دھپ ہی کوئی اج سی۔ سکی گیا، اے تے بوش نہیں کروں، سمجھا کرو۔ اوہو، اے بندے ملنے نا۔ بندے ملنے، جپھا شپھا ہونا، معاملات ہونے، عید ملنی پینی سارے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ دوستو، میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ ماہ رمضان نا بابرکت مہینہ اساں سوں رخصت ہوئی چکیا۔ اج ہے شوال نی پہلی تاریخ، جسی عید الفطر وی منایا جانا، اسی آخنے مٹھی عید وی۔ لوک اپنے دوستاں یاراں نال اور بھیناں بھراواں نال سویٹ جیہڑے کیک اور مٹھائیاں تبادلہ کرنے، اس وجہ سوں اسی مٹھی آخی جانی۔ ویسے جب کھانا شانا پکایا جانا، اسی زیادہ چلنا ہے مٹھائی، اس وجہ سوں اسی مٹھی عید آخی جانی ہے۔ تے باقی ہن جلساں عید نی نماز وی پڑھساں، کیونکہ عید نی نماز نا ٹائم ہونا پیا، اس ویلے ہوئی چکے سویلے نے 7، تے عید نی نماز نا ٹائم ہے 7:30۔ ادھر جلساں ہن عید پڑھساں بغیر لیٹ کیتیاں۔ تے اس ویڈیو اج ساڑے نال شامل ہوسن نوید صاحب وی۔ ہاں نوید صاحب، کتھے آندا نے پھر اج؟ عید پڑھنے واسطے۔ کیہڑی جگہ؟ خادم آباد۔ خادم آباد پہنچی آئے آں۔ مولوی ہور کیا آخنے؟ مولوی ہور آخنے، اچھو، ٹائم تھوڑا رہی گیا۔ جلاں پھر۔ چلو جی، ہن جلنے آں مسجد، عید نی نماز پڑھنے آں، تے پھر بعد دی ملاقات ہونی ہے۔ عید ادا ہوئی چکی ہے، تے ہن ساری عوام اک دوسرے کی مبارکباد دئی رہی ہے، گلے ملی تے۔ اج عید پڑھنے سوں بعد بازار نی صورتحال، عوام آئی گیا ہن روڈ تے، تے باقی ہن کچھ عوام جائی رہی ہے گھر وی، تے ایک دوسرے کی مبارکباد دئی رہے۔ جیہڑے عوام مسجد نہیں ملی سکے سن، او ہن اتھے بازار وچ ملی رہے۔ عید نی نماز ہوئی چکی ہے، تے مہاڑی طرفوں پوری امت مسلمہ کی عید مبارک۔ ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، مبارک نے عید نی۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ مبارک ہے عید کا، مبارک ہے عید کا۔ مبارک، تہاڑا مبارک، تہاڑا مبارک، مبارک۔ اب کیا حال ہے؟ مبارک۔ ٹھیک ہو؟ جوڑ ہو، خیر ہے۔ اللہ کا شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ مہربانی، مہربانی۔ مبارک ہے عید کا۔ تہاڑا مبارک۔ کوئی میسج دے دو نا، پیغام دے دو عید کا۔ کس کا؟ پشتو میں کوئی دے دو۔ کمانڈو کو کیا میسج دے گا؟ کمانڈو کا شادی کا مسئلہ حل کرو۔ عید نی نماز پڑھی ہے خادم آباد، تے ہن اساں موجود ہاں سمروٹھا موڑ، جتھے قبرستان ہے۔ تے پچھے تساں تختی وی نظر اچھنی ہوسی ہے، قبرستان میں داخل ہونے کی دعا۔ جس ویلے قبرستان چ جاؤ، اے دعا پڑھی کرو، السلام علیکم یا اہل القبور۔ باقی اگے وی لکھی ہے، جس نا ترجمہ ہے، اے قبر والو، تم پر سلام ہو، اللہ ذوالجلال ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے اور تم ہم میں سے پہلے پہنچ گئے ہو اور ہم پیچھے آنے والے ہیں۔ اے جس طرح قبرستان وچ جاؤ تے تساں اے دعا پڑھنی نا۔ تے باقی ہن جلساں قبرستان وچ تے اتھے دعا، اساں جیہڑے اپنے پیارے اساں توں رخصت ہوئی گئے، انہاں نی قبراں جاساں تے دعا آخساں۔ جی مہاڑے دوستو، اس ویلے اساں قبرستان اندر موجود ہاں، تے دعا اتھا آخی ہے۔ تے تساں ماشاءاللہ قبرستان تکیا ہوسی ہے، اے جیہڑا قبرستان ہے، سوچانی نا قبرستان ہے۔ تے ویسے اساں جو جانا سی، او کھیری نا قبرستان جانے ساں، اتھا ساڑے دوست یار، انہاں نے کوئی عزیز سن جیہڑے فوت ہوئی چکے، انہاں نی قبر پر آئے ساں۔ تے ماشاءاللہ تساں اے قبرستان تکیا ہوسی ہے، کافی خوبصورت قبرستان ہے، اتھا کم وغیرہ کیتا گیا ہے۔ تے کوئی تساں کی اتھا بوٹی شوٹی نظر نہیں اچھنی ہوسی، او قبراں جیہڑیاں تساں کی نظر آئی رہیاں سن، ماشاءاللہ انہاں کی وی رنگ وغیرہ کیتا گیا ہے، سفیدی کیتی گئی ہے۔ اے جیہڑی سفیدی ہے نا، تقریباً ہر 6 مہینیاں بعد کرانی چاہینی ہے، کیونکہ قبراں جیہڑا ہونا ہے نا رنگ، او اڈری جانا ہے، کیونکہ بارشاں وغیرہ ہونیاں، دھپاں وغیرہ پینیاں رہنیاں، تے جس وجہ سوں انہاں قبراں نے رنگ اڈری جانے۔ جی مہاڑے دوستو، اساں کی اتھے ایک چھوٹا بچہ ملیا ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے تساں؟ دانیال۔ دانیال فرام کھیری سوں۔ عینکاں ماشاءاللہ کنیاں نے؟ واہ جی واہ، لائی چیک کرنے آں جی عینکاں، چھوٹے گفٹ دتا ہے اساں کی۔ زبردست لگے، لگے کیسے رہندے؟ لگنیاں پیاں؟ ٹھیک لگنیاں پیاں؟ زبردست لگنیاں پیاں۔ باقی اج کدھر آئے سو؟ چیزاں۔ چیزاں کنیاں نے؟ کتنی عیدی لبھی ہے؟ 500۔ 500 نیاں چیزاں ہی کنیاں؟ پوریاں کری چھوڑیاں نے۔ واہ جی واہ۔ تے ساڑی طرفوں تساں کی عید مبارک ہو۔ تے باقی کوئی پھرنے جلسو اج کتھے؟ ہاں۔ گھر جاسن، اچھا، کھانا شانا ہن نہیں کھادا، کھانا شانا کھاسن، پھر پھرنے جاسن۔ مہاڑے دوستو، کھانا شانا کھائی تے ریسٹ کری تے اساں آئی گئے، تساں کی پتہ ہے گرمیاں نا سیزن ہے، ریسٹ کرنا ضروری بننا ہے۔ 12 سوں بعد تساں کی پتہ ہے باہر نکلنا نہیں ہونا۔ اج بارش شارش ہوئی ہے، موسم شوسم ٹھیک ہے، اج عید ہوئی ہے نا، سب جگہ ٹھنڈی گزری ہے۔ پورا مہینہ تے روزیاں گرمی گزریا، پر عید جیہڑی ہے او ٹھنڈی ہوئی گئی ہے۔ تے باقی تساں پچھے نظر اچھنا ہوسی ہے زمان چوک، کیونکہ سارا شامی جا سسٹم بننا، شہراں دا سسٹم بننا، دیہاتاں چوں نکلی اساں شہراں وچ آئی جانے۔ زمان چوک سوں نکلی تے اس ویلے آئی گئے آں ڈڈیال شہر وچ۔ تے اوہ ہے ڈڈیال شہر جیہڑا تساں پچھلے دیہاڑے تکیا سی، دو ترے دیہاڑے پہلے اتنا رش سی اس چ، اج تساں تکو سنسان بازار ہے۔ سنسان سڑکاں وی آں، سنسان بازار۔ دکاناں ساریاں بند آں، روڈاں ساریاں خالی آں، کیونکہ لوک جیہڑے منائی رہے اپنے گھراں وچ عیداں اپنے پیاریاں نال۔ تے باقی ہن تکنے آں اساں کی عوام لبھنا ہے، تاکہ انٹرویو نے نال عید نا حال چال پچھاں، عید انہاں نی کیسے گزری رہی ہے۔ ہن تکو ساڑی بریک کتھے جائی لگنی ہے۔ ڈڈیال شہر چوں اساں نکلی تے پہنچی آئے آں پلاک ویو پوائنٹ پر۔ بیک تساں نظر اچھنا ہوسی ہے پلاک پل۔ اس وقت اتھاں عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے، کیونکہ عید نا پہلا دن ہے، عوام آئی ہے انجوائمنٹ واسطے۔ تے اتھا پارک وچ وی کچھ عوام موجود ہے، باقی تساں عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے پلا پر۔ اگے جیہڑی عوام اچھنی ہونی سی، پلا پر اچھنی ہونی سی، اس واری جیہڑا ڈڈیال وچ پارک بنی گیا، بالکل ہی دندی نے اوپر۔ اتھا عوام آئی ہے، کافی انجوائمنٹ کری ہے، کیونکہ اے واحد پارک ہے ڈڈیال نے اندر جتھا عوام اچھنی ہے انجوائمنٹ کرنے واسطے۔ اے پارک تیار ہوئی رہیا، جیسے تیار ہوئی گیا پارک، کافی خوبصورت پارک بنسی کیونکہ ایک بہت ہی اونچی جگہ پر موجود ہے۔ تے باقی ہن اتھا تکنے آں، عوام شام جیہڑی آئی ہوئی ہے عید منانے واسطے، انہاں کول جلنے، کوئی ریویو جاننے آں اس بارے۔ جی مہاڑے دوستو، اتھے ہی اساں پارک چ موجود ہاں، اساں کی ہور وی بھاپے لبھے اے پارک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی جان۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ پاک نا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھاپا کیا حال ہے؟ دعا، اللہ کرم، تساں سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں تساں؟ نبیل ناں سر۔ کیہڑی جگہ سوں؟ ڈڈیال شہر۔ ڈڈیال شہر سوں؟ اے نالوں آیا۔ جی بالکل۔ تساں تے رنے رنے آئی گئے اس وقت۔ اے گل ہے سر۔ تے باقی اساں کیہڑی جگہ موجود ہاں؟ پلاک کے مقام پر جی۔ پلاک کے مقام پر۔ تساں پہلی باری آئے ہو؟ جی جی، پہلی دفعہ ہی آئے۔ افتتاح تساں ہی کیتا ہے؟ افتتاح اساں ہی کیتا سر۔ اور سناؤ، باقی عید کیسی گزری ہے؟ بس گزری ہے، ستیاں گزری ہے، اس ٹائم شامی ادھر آئی گئے آں۔ اے راتی کیا؟ جگراتے کیا کرنا، نائیاں کتھاں اعتکاف تے نہ سو بیٹھے ہوئے؟ نہ نہ، اعتکاف نہ بیٹھے، تے شرارتاں کری رہے اعتکافیاں نال۔ اوہو، اے مہاڑے جی تساں اعتکاف بیٹھے، زلفاں اتھے ہی مالے بدھیاں۔ نہ نہ، پہلے بدھائیاں۔ پہلے رکھیاں۔ ہاں، اے عاشق مزاج دے بندے ہیں تھوڑے جے۔ اوہو، ربن پاون۔ ربن کو نہیں لبھیا۔ اے کہڑا جنانی ہے؟ اور سناؤ تساں۔ زبردست ماں پیو۔ سائیں مچھ بڑی پسند آئی مکی۔ مچھ سار جنے نی شان ہے نا، رکھی نے۔ واہ واہ، تے رونقاں لگی گئیاں۔ سار مکھن پار ہو لگنا ماں۔ اج سکی گیا کہہ ہے؟ اج تپی کوئی عید ہے نا سارا اج۔ اج تپی کوئی اج سی۔ سکی گیا، عید ہے، گوشت نہیں کروں، سمجھا کرو۔ اوہو، اے بندے ملنے نا بندے ملنے، جپھا شپھا ہونا، معاملات ہونے، عید ملنی پینی سارے۔ او تو پاپے ہونا سارے۔ پاپا نا کہنا، بھائی ہے ماڑے۔ ارسلان راجہ۔ انہاں نے سونے نا دند وی لوایا۔ سارا خرچہ کیتا یار، برٹش والے۔ تے آئے اچی جگہ بڑی ہے، باقی تو کوئی دندی ہے نیچے۔ تے سیرا وی پاپا متھا لگی جو ڈیم اگے ہی ویسے سکا ہویا اتھے۔ ڈیم سکیا، لگا پہاڑ گیا۔ باقی اے بن ٹریفک کیاں زیادہ ہوئی گئی ہے پلا پر؟ سارا اج عید ہے، ٹریفک تو زیادہ ہوتی نا۔ عوام، گڈیاں کھڑتیاں پلا پر، عوام پل تکنے سائیں۔ پل انجوائے کر رہے سر، عوام کی اتھا اچھا ہے جی، اتھا اوپر۔ سارا کجھ اتھا ہے، کوئی بونا رش سارا کدے نہیں پینا سب۔ باقی کوئی گئے ہو نیچے، دریا چ وی؟ سر دریا چ تو فی الحال کوئی نا گئے آں، پنگا ہی ہے، دریا والا ہی ہے۔ ادھر سر بڑا ٹھنڈا پانی ہے، منصور صاحب، پانی آئی رہیا ہے۔ او تساں پتا نہیں کی کہڑا وچ۔ چلو جی، اتھا ویو ہے۔ اسی پارک وچ جھولیاں نا بندوبست ہے، تساں تکی سکنے ہو، بچے انجوائے کری رہے، چھوٹے کھائی رہے، تے باقی تساں اتھا تک چھتریاں چھتریاں نا بندوبست ہے کہ تپ پئی گئی، تساں بہنے ہو، تے چھتریاں نے نیچے تساں بہہ سکنے ہو، تے باقی اتھا صرف اے جھولا ہی نہیں ہے، ہور وی جھولے ہے، جدھر جدھر تساں تکسو، تساں کی جھولے نظر آساں، بچیاں واسطے سپیشل اے جا پارک بنایا گیا۔ جی ماڑے دوستو، اتھے ہی اساں موجود ہاں پلاک ایریا وچ، ساڑے نال پاپا ہوری موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماں بھرا کہہ حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نا شکر، ٹھیک ٹھاک ہے۔ کیا نام ہے سنو؟ نعمان راجہ۔ کہڑی جا سوں؟ سیکٹر 7۔ آج کدھر آئے ہو؟ بس انجوائے کر رہے ہیں سر، ماحول ماشاءاللہ دیکھنے آئے ہیں۔ ہاں، تو آج عید نا پہلا دن ہے، کیسا دن جائی رہیا سو؟ بہت چنگا دن ہے، دوست یار ہمارے سارے آئے ہوئے، انہاں نے مطلب سارے اتھے گپ شپ لان آئے ہیں، ویو تکن آئے ہیں۔ سو تو اچھا پیدل پہنچی چنے ہو سو؟ ہاں، تقریباً نا موٹر سائیکلاں پر آئے ہیں، پیدل وی آئی سکنے ہیں۔ بالکل کول ہے، اسے تو دور پینا ہے۔ اتھے پارک جب بنایا گیا، بالکل ہی اونچی جگہ بنایا گیا۔ فرسٹ ٹائم اتھا یا اچھنے ہونے اکثر؟ نہ، نہ، فرسٹ ٹائم عیدی پر آیا، ویسے ٹائم کوئی اپنے کما کاجا بزی رہنے آں۔ ٹھیک ہے۔ آج ویلے ہویا، چلو پچھلے ٹائم رہنے، فیملی ٹائم دے، پچھلے ٹائم دوستاں نال کٹھے ادھر آئے۔ جی بچہ چھوٹے کھائی رہیا۔ اے کیا پٹھے بہن گئے ہو؟ منہ ادھر کرو نا۔ السلام علیکم۔ ہائے ہائے، بچہ تو جی شرمانا ہے، اوپر بہنیا میں۔ واہ جی واہ۔ ہاں جی استاد جی، بچہ شرمانا کیاں ہے؟ کیا پتا جی؟ تسی کجھ سمجھاؤ سو نا۔ کون سمجھنا آ؟ نکے چھوٹا دین گیا جی پاپا ماڑا۔ واہ جی واہ، زیادہ زور نال نہیں دے اڑیا نے، اے ڈری جاسی نا۔ اے ڈرانے آلا آ۔ واہ جی واہ، اور سناؤ، کہڑی جا سوں آئے ہو؟ مہاجر کالونی، ہنا سوں۔ واہ جی واہ، نکے تکو جی، ہور وی اتھا انجوائے کری رہے جی۔ ماڑے دوستو، اساں اتھے ہی پارک وچ موجود ہاں، ساڑے نال ہور وی پاپا ہوری موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماں بھرا، کیا حال ہے؟ ہاں، ٹھیک ٹھاک، تسی سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے سنو؟ میرا عمر فاروق ہے سر۔ عمر فاروق، کہڑی جا سوں؟ میں سر ڈسٹرکٹ بھمبر سے ہوں۔ بڑے دوروں آئے ہو؟ جی سر، بس کہہ کریے، ہور مجبوری ہے، عید ہے، بس رونق میلہ جو ہے نا۔ ہاں جی۔ اتھا ویسے رہائش رکھی ہوئی نا یا اسپیشل عیدی نے مارے؟ سر، اسپیشلی عیدی مارے اتھے آئے ہیں۔ اتھا پارک چ آئے ہو؟ جی جی، پارک نہیں، بس آئے ہور کوٹلی ایریا سا، لیکن بس نکل آئے ہیں۔ سوچا چلو پارک بھی تکی چلیے۔ ہاں، پارک بھی تکی چلیے، تہاڈے ایریا پھر تر چلیے۔ جی سر۔ بہت شکریہ۔ تے باقی عید نا پہلا دن کیسا گزریا ساں؟ سر بہت ہی انتہائی اچھا گزریا، ٹھیک ہے۔ ہاں جی۔ تے کتنی دیر ہوئی گئی تساں کی اتھا آئے ہاں؟ سر کوئی 5 ایک منٹ ہوئے۔ تے اے صحیح جا پارک لگا، ویو پوائنٹ کیسا لگا؟ سر میں کہنا کہ اخیر ہے اتھے۔ اخیر اتھے۔ اجے سارا ڈیم سکیا، اجے نیلا ہونا سی نا۔ اے ڈیم والا پین نیلا، ہن برفاں گھلسن تے ماحول بنسی نا۔ ہن اپروں ہور بارش تیار کی، کچھ گھلسی ہے۔ بس ہن کوئی برف شرف اے پاپا کیا بنے؟ اے ہن کچھ نسی گئے۔ اے شرمانے بہوں اے۔ اچھا جی۔ اے شرمانے بہوں اے۔ کیا وجہ؟ کی چکر؟ اے بھمبر آلے شرمانے تو کوئی نی ہونے سن۔ بھمبر آلے شرمانے تو کوئی نی سن ہونے۔ بس انہوں نے کچھ اے کہ باہر نہیں نکلتے گئے؟ باہر تھوڑے بہت باہر نہیں نکلے۔ اے چلو، سا جاندے نا۔ ہاں۔ نہیں، ماحول ماشاءاللہ ہاں، دسو۔ اسی تھوڑی ہوا لگی ہے باہر۔ اچھا، ہوا کیا؟ چکر لگایا پورا۔ جو ادھر تک ہونا۔ اوہ، کوئی اللہ خوشی ہے، اللہ خوشی۔ جی ماڑے دوستو، اتھے پارک چ ہی موجود ہاں، تے تساں اج نی فوٹیج چیک کیتی ہے، اور اے جیڑی جگہ ہے نا، اسپیشل سیلفی آلیاں واسطے ہے۔ اتھے جیڑی عوام اچھنی ہے نا، اس جا کھلی نا سیلفی کنی ہے، کہ پچھے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے پل۔ تے پلا نا پھر نال سیلفی جیڑی بننی ہے نا، او کمال نی بننی ہے۔ تے باقی اج نی تساں فوٹیج جیڑی ہے، او انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ تساں نی خدمت اچ اس طرح نئی نئی ویڈیو کن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔